Early 1970s na late 70s, ol papa lain bilong yumi ol save lukautim kofi gut tru. Ol save klinim kofi long han, ol save palpim kofi, putim long boks. Nau fermentation em save stap almost another 36 hours or so. Bihain nau, ol save kam rausim, wasim, na ol save draim gut long bed. Na dispela taim ol save lukautim gut tru. Although ol bin kisim liklik liklik prais mani, kain olsem 50 toea per kilo, maybe 90 toea per kilo, but ol save lukautim gut. Dispela lainim ol bin kisim ya, ol CIC bin kam lainim ol papa lain bilong yumi. But in 80s na 90s na in 2000, i no bin gatim wanpela trening, so yumi no bin luksave long hau yumi bai lukautim kofi. Em nogat. Almost 35 or 32 years, i no bin gatim wanpela trening. But yumi bin stap i kam nau, oke, bihain long en em SMS em i kam insait. Sustainable Management Services, o SMS PNG, em wanpela organization wok aninit long Monpi Coffee Exports. Monpi Coffee Exports em wanpela bikpela kofi kampani long PNG long exportim green bean long overseas o markets bilong yumi outside. Ol dispela kofi ol kam long ol farmers, kofi, simple kofi farmers, long ol wan wan ol network bilong SMS em setim. So Monpi Coffee Exports em bin engagim Sustainable Management Services long wokim sustainability program. Mipla planim kofi, na mipla wok long salim. Wasim normal, na mipla save salim go, na mipla no save kofi em wanem samting. I kam na long 2016, ol SMS kam insait na ol bin kam skulim mipela wanpela liklik skul. Nau mipela kisim dispela skul, nau mipela wok long lainim. Hau long katim kofi, blumim kofi, na hau long pikim, na wasim, na hau long putim kofi long wanem haus, wanem kain haus. Em kain skul ol kam givim mipela nau, na mipela stat lainim ol dispela skul kam ya, na mipela bin lainim gutpela samting. Mi yet mi amamas olsem, I am one of those lucky person to join this SMS. That's why na mipela gat dispela faivpela maket. Ol sampela hap ol i wok long traim bes long painim maket bilong salim kofi. Wok mipela wokim nau long ol fama, o knowledge mipela pasim go daun long ol fama, dispela knowledge ken stap, ol pikinini bilong ol, o tumbuna bilong ol ken yusim long sustainim laip bilong ol. So SMS em yusim certification olsem tul bilong en long wokim wok bilong en aninit long fopela pillars, bikpela pillars, em environment, social, o quality, health bilong fama, and then bikpela samting em economy, welfare bilong ol fama. So taim kofi fama em salim kofi bilong en go long ol Monpi Kofi, em mas bihainim ol dispela lo aninit long ol dispela fopela pila mi kolim pinis. So taim fama kisim liklik makmak, em ken bihainim ol dispela economic rot we mipela save tisim long ol fama long helpim ol yet long ol community bilong ol. Wanpela pila bilong SMS long wok bilong en em environment. So SMS i encouragim ol farmers bilong ol long wan wan networks long lukautim bus, graun na wara. Taim ol lukautim ol dispela ol samting, SMS bilip olsem ol bai ken kamapim gutpela sindaun long nau na bihain taim. Wanem importance bilong bus? Long bus em bai givim yu gutpela win. Bai yu pulim gutpela win, na bus ken givim yu kaikai, em ken givim yu clothes, o yu ken yusim ol sampela ol gutpela ol diwai insait long bus long bilas long taim bilong kastom na ol dispela samting. So SMS em encouragim yu fama long lukautim bus bilong yu. Sampela rot long lukautim bus bilong yu, em SMS i tambuim yu long yusim marasin, bikos marasin i save bagarapim bus, graun na wara bilong yu. SMS i tambuim yu long kilim pisin na katim diwai nating nating. Tambu tru long benim bus. So em ol sampela ol lo o standard we SMS i putim long farmers long bihainim. Baibel buk bilong SMS. Mipela kam na trenim yu. Waitman wokim research i go go na givim mipela olgeta, mipela givim. Em ya, yu papa bilong kofi garden. So SMS i wok long trenim ol farmers bilong en long different ol topics insait long SMS curriculum. Yumi gat 15-pela topics insait long SMS buk curriculum, na ol dispela ol trening em base antap long fopela pila. Wan em environment mi tok pinis, wanpela em quality o social life, narapela bai health bilong ol farmers, na laspela wan economic life bilong ol wan wan farmer. Na insait long dispela trening, husbandry practices em wanpela important ol training topics we mipela save go through, because quality em stat long coffee garden bilong yu. Mi tok pinis olsem, mipela bin laki na gatim dispela network wantaim SMS Monpi. Na benefit mipela lukim, em i no sait long premium tasol. Premium em wanpela bilong en. Premium price on top of dispela normal price mipela wok long givim ya. Oke, dispela em wanpela. Oke, narapela ol benefits, sampela kain ol training long financial literacy, sait bilong gender equality, long health, environment conservation, em ol dispela kain ya, em kam in as a package. Na kam equipim ol farmers wantaim ol dispela ol knowledges ya. Kain olsem na yu tok long climate change, we are also trying best insait long dispela network long daunim dispela hevi bilong climate change ya. Em olsem na this group, em, it's a holistic approach ya, i no long wanpela sait long kofi tasol. Hau long lukautim mipela yet, em mipela save digim toilet, digim rabis bin, olgeta rabis, tin fis o plastik, ol disla i mas i go bek long rabis bin bilong en yet. Na toilet, mipela mas toilet long toilet bilong mipela yet. Wokim haus, lukautim gut, klinim. Yumi no ken toilet long sait o kofi. Toilet mas long en yet. Dispela nau em sa lukautim kofi bilong mipela gut. Kofi gaden yu mas traim long kamapim in a way where yu bai gat planti kofi na kwaliti. So insait long kofi gaden yu mas prunim kofi bilong yu taim yu lukim olsem em bus pinis. Buffer zone ya, em important long wok bilong yumi. Yumi gat RFA, organic, ol dispela certification standard, ol tok olsem yu mas gat buffer zone. Na buffer zone, em mas no ken wanpela lain tasol, a. Em mas tupela lain olsem nau yupela wokim ya. Taim yu planim, em mas tik. So, namel namel, em bai yupela planim moa. So, taim ol dispela gro, em bai kamapim haus bilong liklik ol animal, kain olsem rat, o ol narapela samting sa ron insait. So, taim yu kam insait long kofi gaden, ol dispela animal bai ron kam na hait nabaut insait long buffer zone ya. Ol bai hait, taim yu go aut, ol bai go insait, ol bai dikdik. Taim ol dik long kofi as, bai yu lukim olsem kofi tu bai pulim win. Pulim win nau em bai gro gut na em bai stap gut olsem yumi man tu, a, yumi sa pulim win. Em wanpela wok bilong buffer zone. Narapela, sapos wanpela kemikol fama, em dispela buffer zone, em bai banisim marasin long kam na tasim kofi bilong yu we yu wok long tok olsem em organic. So, important long wok bilong yumi olsem certification. So, mi laikim yumi planim go antap pinisim, a. Em mas luk olsem gaden. Narapela em boda bilong yu nau. Sapos yu boda wantaim narapela fama long tamblo, taim mi kam raun long kofi gaden bilong yu, mi yet bai mi save olsem em mak bilong yu. Bai mi no inap abrusim go long kofi bilong narapela man. So em boda, mak bilong yu. Widim kofi bilong yu, bikos yumi save olsem wid em sa stilim gris bilong kofi. So yu mas klinim kofi gaden bilong yu, widim. Drainage em impoten pat we yu fama yu ken bihainim. Digim baret, klinim gut, so wara ken ron gut, we kofi bai no inap kisim bikpela wara na em bai dai na kain olsem. Ating lo sampela hap blo mipela lo kunai, em ol sa larim na pikim. Bat long mipela, mipela katim na kamapim olsem ambrela kofi nau. Dispela nau em sa givim mipela hevi hevi kofi liklik. Winim dispela kain kofi. Nau dispela as nau em ol SMS kam lainim mipela em, hau lo lukautim kofi em mipela sa tokim em olsem, dispela kain kofi em sa helpim mipela na mipela sa lukautim kofi olsem. So mipela sa katim olsem ambrela kofi. Na dispela nau em mipela sa pulapim planti kofi stret. So kofi kwaliti em stat lo kofi gaden yumi toktok pinis, na and then em kam lo post harvest. So post harvest em wanpela impoten step tu lo kamapim kwaliti kofi. Insait lo post harvest, fespela step yu ken tekim em pikim marun seri tasol. Taim yu pikim marun seri, yu putim insait lo klinpela baket o bek, and then yu palpim lo sem de yu pikim kofi. Bipo taim em, mi ting olsem kofi em wanpela kain samting, so mi no bin lukautim gut. Na mi larim na bus em wok long karamapim na em no luk nais. I kam na taim lo sisen tasol mi pikim, mi larim bus em karamapim stap. I kam i kam na 2016 ol SMS kam insait nau. Ol gim sampela tingting. Ol gim sampela skul nau em i stat, mi lukim olsem em kofi nau. Nau mi stat klinim lo bus naip, speit. Mi klinim kam nau em mi lukim bikpela senis. Afta lo yu palpim, SMS i enkarejim famas lo fementim for 36 awas o tripela deis. Taim yu filim kofi olsem kamap olsem wesan, em minim olsem kofi em redi pinis lo wasim. Insait lo kofi em hatpela wok mipela sa mekim, na helpim papa lo mekim dispela wok insait lo kofi gaden. Na taim mipela i pikim, mipela save helpim em lo klinim gras na sisisim kofi, pulim bun bilong kofi i kam lusim long arere, mekim paia, wokim baret na mekim, helpim em kain wok nau mipela save pikim kofi, helpim em, masinim, pulmapim wara, kapsaitim. Mipela sa stap tupela de, stap tumora na hap tumora mipela sa wasim. Mipela sa putim longwe hap long wara na i go pulmapim wara long baket i kam, putim long sait nau mipela wasim. Wasim, rausim kus bilong en, rausim flota bilong en, rausim ol sampela skin bilong en tu nau, na mipela sa kam draim long tebol. Ol SMS lainim mipela long wokim tebol tu na mipela wokim tebol nau, mipela kam draim long tebol nau, kofi bilong mipela em sain. Em sain narapela kain. Kala bilong kofi mipela sa lukim stret. Afta long wasim, em taim long draim kofi. Na taim long draim kofi, yu mas draim kofi antap long drying bed. I gat tupela drying bed we SMS wok long enkarejim. Namba wan em open drying we yu wokim tebol na yu draim kofi bilong yu. Narapela em sola draia, planti ol famas bilong yumi ol gat dispela sola draia. So dispela em ken promotim kwaliti bilong kofi. So nau em kofi bilong yu em drai pinis, and then yu storim insait long naispela kol storage haus bilong yu. Yumi save salim kofi. Prais i kam, kofi i go. Yumi save givim olsem. Bat nau, olsem dispela kain trening yumi kisim, nau yumi luksave long importans bilong kofi bilong yumi, so yumi mas traim bes long yumi mas lukautim kofi, na kofi bilong yumi yet, em bai kisim prais i kam. And then dispela same bag, mipela enkarejim SMS long makim olsem UTZ, RFA o organic. Yu mas raitim antap long bag. Em soim olsem dispela ol wan wan bag em go long dispela maket stret. Yu no ken miksim kofi go kam. So yu ken kisim dispela kofi go long ol baias bilong yumi. Yumi gat ol baias, example, yu ken go long Plastik, o Yasubi, yu ken go long Moanti bai, o yu ken go long Pita Gurame. Ol dispela ol baia stap, ol dispela baia ken baim kofi, and then ol ken bai risitim. Risitim em important pat. Ol bai weim kofi bilong yu, kisim kilo, and then ol bai givim yu risit wantaim liklik makmak o premium. Na dispela risit, mipela enkarejim yu fama long kipim risit bilong yu gut, bikos odita bai kam na sekim dispela risit. Taim yu no gat risit, hau odita bai save olsem yu wok long salim kofi o dispela kain? So yu fama yu mas traim long kipim risit bilong yu gut taim yu go salim kofi long ol buying points bilong yumi. Taim mi go salim kofi, ol save givim risit, long antap long risit mi save lukim wanpela premium mani, ol save putim antap na givim mi. Na dispela nau mi save lukim em save helpim mi. Na mi save lukim dispela kain, so mi save amamas long lukautim kofi na kisim moa mani. SMS PNG sa transportim ol dispela kofi go long factory. Dispela kar mas klin, i mas no gat marasin, sop o dispela kain, i mas klinpela kar. Taim ol kisim dispela ol bek go, i mas gat mak antap long bek, soim olsem dispela kofi bek em bilong RFA, dispela kofi bek em bilong organic o dispela kain. So yumi mas gat traceability long tresim kam bek gen wanem hap kofi em kam long en. Dispela taim long 2011 mi ken tingim, planti ol man ol wok long salim ol kofi we em i no gutpela tumas. Kain olsem sampela kofi ol mold na olsem kofi bilong longtaim, overdue o dispela kain ol kofi we em i no gutpela tumas, bat dispela taim mipela go insait long SMS nau, quality em i kamap namba wan. discussion. Olsem na mipla lukim na disla network taim expand lo far and wide lo Okapa district. Mipla lukim olsem lo factory mipla wok lo kisim kopi kam ya, mipla lukim olsem gutpla nambawan kopi tasol mipla mekim. And then ol kopi we mipla lukim we kopi sampla taim olsem sampla kain rabis kopi wok lo kam ya, em i kam lo hap eria we displa SMS na extension wok em i no go long en, hauslain tasol ya, displa kain kopi wok lo kam ya. But otherwise, speaking truth, kopi we mipla kisim lo displa certified network ya, villages ya, the best kopi em i go kam. Processing blo kopi em stat lo factory nau lo go lo green bean. Lo green bean em bikpla proses we kopi parchment sa go in lo masin na em sa kamaut olsem green bean, and then ol wokman sa wok lo bekim 60 kg per bag, ol sa putim and then transpotim go lo Monpi Coffee, export redi lo cupping and then overseas exports. Kofi kam long ol farmers bilong mipla lo ples, em sa kam olsem green bean form na i sa kam lo displa lab we mipla sa rostim na mipla save priperim ol kap lo testim kofi. Ol man insait lo Monpi Coffee Export Quality Room, ol bai testim. Ol bai testim disla kofi blo yu, whether disla kofi em quality kofi o nogat. And then ol bai praisim yu according lo quality we ol kofi partners ol bringim kam lo Monpi Coffee Exports. Nau mi lukim olsem SMS kam insait nau, em i lukim olsem em i gatim gutpela sans em stap. So ating SMS, through SMS, people will change their mindset. Na ol bai lukautim kofi, na kofi blo ol yet bai lukautim mipla yet. SMS gat faivpla certified coffee markets, olsem Organic, UTZ, RFA o Fair Trade, we kofi blo yu save go. Taim yu bihainim skul blo SMS na standards blo ol disla markets, yu ken kisim gut winmoni o ol kolim premium we em ken helpim yu fama lo stretim sindaun blo yu. So taim yu salim disla kofi blo yu lo disla markets, ol disla ol faivpla markets we SMS gat, example, organic, em sapos yu no yusim marasin o yu lukautim bus, graun na wara, em ol disla markets ken tanim bek na yu fama ken benefit lo sait lo premium. Sait blo pikim kofi o sait blo klinim gras o Wan wan taim lo olgeta yia, yumi gat ol audit sa kamap, o wok painimaut sa kamap. Ol disla auditor ol sa kam lo ol disla ol markets we yumi kolim pinis. So mi laikim yupla ol famas mas redi o lukautim gaden blo yu olgeta taim, redim olgeta ol samting ol standards we ol disla markets laikim. So taim audit kam, yumi ken pasim ol markets blo yumi, so yumi ken kontiniu lo salim kofi blo yumi lo ol disla important markets lo ol overseas. Kofi olsem em wanpla laiflain blo yumi insait lo sosaiti we yumi stap. That's the only means we mipla sa kisim living blo yumi lo sait blo finance. So displa kain training nau yumi kisim ya, I think yumi no ken kamap olsem papa blo yumi ol no bin lainim mi. So displa training nau mipla kisim, yumi mas lainim ol pikinini blo yumi, so that displa pikinini gen ol mas lukautim displa kofi, na kofi gen bai lukautim ol. That is where now yumi mas transferim o lainim ol pikinini blo yumi, so that bihain kofi blo yumi em mas stat karim yet, stap yet i go, na bihain generation ol mas benefit lo kofi blo yumi tu. Mipla laikim ekspandim displa netwok i go na bildim displa reputation wantaim Monpi lo quality side, so that maket bilong mipela em bai maintain, i no nau tasol na lusim na kain olsem. But mipela laik mentenim, and then we become competitive, so that we don't let other guys come na kam kisim kofi bilong mipela go aut. Kofi mas retain hia, cash flow mas retain hia, circulation of cash em i mas flow insait long community na district blo mipla. So yu wasim ol piksa pinis, taim yu bihainim ol disla ol lo o standard, yu bai kisim premium. Premium em hatwok mani blo yu. Taim yu kisim go bek lo ples, yu bai lukautim yu yet, famili blo yu. Olsem tok em sanap pinis, a, yumi mas lukautim kofi na kofi bai lukautim yumi.